ཀ་ས་ཇུ། ཏེ་ནེ་ཡང་ནཱ་ལེནྡྲའི་ང་ཏང་འབྱུང་རབས་སི་སྐོར་ཉུང་ངུ་ཞིག་ཞུ་ན། ཏེ་ནེ་མདང་ནེ་ཞུ་ཅེས་མ་སྐྱོད་ད་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ཡང་ངེ་ཙ་པིག་ཞིག་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་དང་ང་ཏང་ལུས་ཁན་བོ་འཕྲོ་སྟུག་སེ་ཙ་པིག་ཞུ་ན། འོ་ད་ནཱ་ལེནྡྲའི་གདན་ས་ནོག་པ་ད་ལེ་ང་ཏང་ཨིན་སི་ཊི་ཊུ་ཤན་བོ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་གདན་སའི་སྦྱིན་བདག་རིམ་བྱོན་ད་རྒྱལ་པོ་སུ་སུའི་ཏེ་ནེ་སྦྱིན་བདག་མཛད་ཁན་ཏེའི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་མང་ཉུང་ཞིག་ཞུ་ན། དཔེར་ན་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་ངི་ཏེ་ནེ་བསྟན་པའི་རྒྱལ་མཚན་ཞུ་ཅེས་མེད་ན་ད་ང་ཏང་བསྟན་པ་ཕྱོགས་བཅུ་བ། ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ང་ཏང་ད་ཨི་ཟུ་བ་ཞུ་ན་ང་ཏང་དགུང་དུ་རེག་པ་ཟེར་ཙོགས་ལ་ད་མེད་ན་བདེན་པ་ཧ་ལས་ཤེས་སི་ང་ཏང་འཛམ་བུ་གླིང་ང་ཁྱབ་ཞུགས་མཛད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་པཎ་གྲུབ། མཁས་པ་དགེ་འདུན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཕེབས་ཀྱག་ཨིན་ན་ཡང་ཏེ་དགེ་འདུན་དང་ཏེ་ནེ་པཎ་གྲུབ་ཚང་མ་ལ་འཚོ་བའི་ཞབས་ཏོག་ཏེ་ནེ་བླ་ན་མེད་ཁན་ཅིག་ སྒྲུབ་པ་མཛད་ཁན་ནི་ཆོས་རྒྱལ་ཏེ་ནང་ན་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་ཆོས་རྒྱལ་རིམ་བྱོན་ཏེ་ནེ་དད་པ་དང་ལྡན་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་འབངས་མི་སེར་མ་མང་པོ་ཞིག་བྱུང་ཀྱག་པ་ཨིན་ནའང་རེ་རེ་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཞུ་ཉན་ཅེས་སང་མ་ནོག་ཏེ་ཟ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྣམ་ཐར་གུན་ནེ་ཐོབ་པ་མ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཨིན་ན་ནི་ཏེ་ནང་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བློན་ཁ་ཅིག་ཨི་གེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཚན་གུན་ཞུ་ན་དཔེར་ན་དག་ས་ལྟོས་ཞུ་ནོག་ལེ། ཏཱ་ར་ནཱ་ཐའི་ལུགས་སེ་ཏེ་ནེ་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ཆེ་སྟོད་གཙུག་ལག་ཁང་པ་ཏེ་ནེ་སྦྱིན་བདག་གཙོ་མཛད་ཁན་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཨིན་ཅེས་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲར་སངས་རྒྱས་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་གཙུག་ལག་ཁང་ཆེན་པོ་ཞིག་བཞེངས་ཏེ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ནུབ་ཕྱོགས་སི་རྒྱལ་པོ་ཀ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཡ་ཞུ་ནོག་ལེ། ལཀྵ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཤྭ་ཞུ་ཁན་ནི་སྐབས་སུ་ཡུལ་ལུས་སེ་ཏེ་ནེ་མ་ག་དྷའི་བྲམ་ཟེ་ཐོ་བཙུན་ཏེ་ནེ་སྐུ་མཆེད་ཀྱི་ནཱ་ལེནྡྲ་ལྷ་ཁང་བརྒྱད་བཞེངས་པིན་མོལ་ཁན་དང་། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཐེག་ཆེན་ནི་ཏེ་ནེ་དགེ་སློང་500ར་འཚོ་བ་ཕུལ་པིན་ཞུ་ཁན་དང་། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཙན་དན་སྐྱོང་ངི་རྒྱལ་སྲིད་ཞུ་ཡ་ནོག་སྐྱོང་བའི་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཏེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཐེག་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཐེག་ཆེན་500ར་འཚོ་བ་ཕུལ་པིན་ཞུ་ཁན་དང་། ཡང་ཞུ་ཚུལ་ཅིག་ལ་ང་ཏུག་ཤང་ཞུ་རུ་བ་ཏེ་ནེ་སྤྲུལ་པའི་ལྷ་མོ་ཞིག་ཧ་ལ་ལེ། སྤྲུལ་པའི་ལྷ་མོ་ཞིག་ནཱ་ལེནྡྲ་ལོ་12སི་རིང་ང་ཏེ་ནེ་འཚོ་བ་ཕུལ་པིན་ཞུ་ཁན་དང་། ཏེ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ནཱ་ལེནྡྲ་ལྷ་ཁང་108་བཞེངས་ཏེ་རེ་རེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཐེག་ཆེན་ནེ་ཏེ་ནེ་ཆོས་གཞི་ རེ་རེ་བཙུགས་པ་མཛད་དེ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་མ་ག་དྷའི་བྲམ་ཟེ་དག་ས་ང་ཏང་སུ་བི་ཤ་ནུ་ཞུ་ཁན་པོའི་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཁང་108་བཞེངས་ཏེ་ཐེག་པ་ཆེན་ང་ཏང་ཐེག་པ་ང་ཏང་ཆེ་ཆུང་གི་ཆོས་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་མི་ནུབ་པའི་ཆེད་དུ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་ནཱ་ལེནྡྲ་པ་ཉམས་གསོ་དང་ ཏེ་ནེ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་དང་ཏེ་ཟུག་མ་མང་པོ་ཞིག་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ག་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་སྟིང་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཀ་ནིཤ་ཀ་ཞུ་ནོག་པ་ལེ། ང་ཏང་ཀ་ནིཤ་ཀའི་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་ཨཱརྱ་དེ་བའི་སློབ་མ་སྒྲ་གཅན་འཛིན་བཟང་པོ་ཞུ་ནོག་པ། སྒྲ་གཅན་འཛིན་བཟང་པོ་ང་ཏང་ལེ། སྒྲ་གཅན་འཛིན་བཟང་པོས་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་དྲི་གཙང་ཁང་14་དང་ཏེ་ནེ་ཆོས་གཞི་མ་ནེ་མི་འདྲ་བ་ཡང་14་སོ་མ་བཙུགས་པ་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ག་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་སངས་རྒྱས་མཆོག་གིས་ལེ་ཧ་ལ་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཁང་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཞིག་གསོ་མཛད་པིན་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་རང་ཉིད་ཀྱིས་ཏེ་ནེ་ཆོས་གཞི་ 71་དང་བཙུན་མོ་དང་བློན་པོ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཧ་ལ་ལེ། ལྷ་ཁང་ཆུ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 ང་མང་པོ་རིགས་ཀྱི་སྦྱིན་བདག་མཛད་ཁན་དང་། ཨ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་དག་ས་རྒྱལ་པོ་སངས་རྒྱས་མཆོག་དང་བྲམ་ཟེ་ཨང་ཀུ་ཞུ་རུག་པ། བྲམ་ཟེ་ཨང་ཀུ་བྲམ་ཟེ་ཕུར་བུ་ཁྱིམ་བདག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དད་པ་དང་ལྡན་པ་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཁང་ང་ཉམས་གསོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བཅོས་ཏེ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཁུལ་ལི་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་བློན་པོ་ང་ཏང་རྒྱལ་པོའི་བློན་པོ་ཧ་ལ་ལེ་ཀ་བ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཀུ་ཏ་སི་ཏ་ཞུ་རུག་པ། ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲ་ལྷ་ཁང་ཡང་ཞིག་བཞེངས་མཛད་དེ། ཏེའི་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་མ་ག་དྷའི་རྒྱལ་པོ་བར་ཤ་ཞུ་ནོག་པ། བར་ཤའི་བུ་ཆུང་བ་རྒྱལ་པོ་སལ་བས་ཏེ་ནེ་གསེར་གྱི་བུམ་པ་མུ་ཏིག་གི་རྐང་པ་108་ཏེ་ནེ་ཆོས་གཞི་ཡི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ནཱ་ལེནྡྲ་པ་ཡར་རྒྱས་ཆེན་མོ་ཏེ་ཟུག་ག་ཆ་རུག་ག་ལེ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སེ་ནའི་རྒྱལ་རྒྱུད་ཞུ་ནོག་སེ་ནའི་རྒྱལ་རྒྱུད་དེ་ཏེ་ནེ་བུདྡྷ་སེ་ན་དང་། ཏེ་ནེ་བང་ག་ལའི་རྒྱལ་པོ་ང་ཏང་ཅི་ག་ཞུ་ནོག་པ་ལེ། ཅ་ག་ལ་རཱཇ་ཞུ་ཁན་པོའི་ནང་གི་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲར་མཆོད་པ་མང་པོ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ། ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་འབྱུང་གུན་ནི་ནང་གསལ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ད་ཡང་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ང་ཏང་སྐྱ་རྗེས་ད་ང་ཏང་ཙ་པིག་སི་ལ་མཛད་དེ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་མདང་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དུས་རབས་གསར་པའི་ཀའོ་ང་ཏང་བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པའི་ཧ་ལ་ལེ། བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པའི་ཏེ་ནེ་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་པོའི་ཏེ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་སྦྱིན་བདག་མཛད་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཞུ་ན་ད་སྔན་མ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མྱ་ངན་མེད་ཏེ་ཨིན་ཞུ་ནོག། དག་ས་མྱ་ངན་མེད་མན་པ་ཏེ་ནེ་དུས་རབས་ལྔ་པའི་ནེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་དུས་རབས་ལྔ་པའི་ནང་ཀུ་མཱ་ར་རཱ་ཛ་དང་པོ་དང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་སྤུན་ཏེ་ནེ་ལོ་ཀ་ཏེ་ཇ་ཧ་ལ་ལེ། ཡི་འོ་དེ་གུན་ཏེ་ནེ་དག་ས་རྒྱལ་རབས་གུན་ནི་ན་ཆོས་འབྱུང་གུན་ནི་ན་ང་ཏང་སལ་ལིན་ཡོད་དེ་ནོག། ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡི་སྦྱིན་བདག་ངོས་ནི་ཏེ་ནེ་དག་ས་རྒྱ་ཡི་བཙུན་པ་ཐང་བཟང་གི་ནཱ་ལེནྡྲར་ཏེ་ནེ་གསར་སྐྲུན་ནཱ་ལེནྡྲ་བཞེངས་མཛད་མཁན་ནི་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནཱ་ལེནྡྲ་ཀ་ཟུག་ག་བཞེངས་པིན་ཞུ་མཁན་ནི་ཡང་ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་དཔེ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་བོའི་ནང་བཤད་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་འཇིག་རྟེན་ཉི་མའམ་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་ལོ་ཀ་ཏེ་ཇ་ཡོད་ནོག། ཏེ་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་ཡོངས་གྲགས་ལ་ནཱ་ལེནྡྲ་གསར་བཞེངས་བྱེད་མཁན་དུ་ངོས་འཛིན་པོ་སུས་མཛད་ཁོང་ངི་སུ་མཛད་དེ་འདུག་ཟེར་ན་ཀུ་མཱ་ར་རཱ་ཛ་དང་པོ། ཁོང་གིས་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲ་ལྷ་ཁང་ཆེན་པོ་ཞིག་བཞེངས་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེའི་ཚ་བོ་སངས་རྒྱས་སྦས་པ་ཞུ་ནོག་བུདྡྷ་གུཔྟ་ཧ་ལ་ལེ། ཁོང་ངི་ཡབ་བམ་ཡང་ན་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཤར་ཕྱོགས་སུ་ལྷ་ཁང་ཆེན་པོ་གཉིས་བཞེངས་པིན་མོལ་འདུག་བ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་བུ་ཚ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་སྦས་པ་ཞུ་ནོག་ཀ་བོ་ཏ་ཐཱ་ག་ཏ་གུཔྟ་ཞུ་ནོག། ཤར་ཕྱོགས་སུ་ལྷ་ཁང་གསུམ་པ་ཞིག་ཡང་བཞེངས་པིན་མོལ་འདུག་བ། ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཉི་མས་ཡ་ཏེ་ནེ་བྱང་ཤར་ཕྱོགས་སུ་ལྷ་ཁང་ཞིག་བརྩིགས་ཏེ་ཞུ་ཅེས་དོན་དག་པོ་ཕྱོགས་བཞིའི་དགེ་འདུན་ཕྱོགས་བཞི་ནེ་ཏེ་ནེ་དགེ་འདུན་པ་སྤྱན་དྲངས་ཏེ་ ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་ཆེན་པོ་ཕུལ་པིན་ཞུ་རུག། ཏེ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཉི་མ་ཤེལ་སུ་རི་ཡ་ཤེལ་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཁོང་ངིས་ཀྱང་ཏེ་ནེ་ར་གན་ལ་གྲུབ་པའི་པ་ལྷ་ཁང་ངོ་མཚར་ཅན་ཅིག་ནཱ་ལེནྡྲ་བཞེངས་པིན་མོལ་འདུག་བ། བཙུན་པ་ཐང་བཟང་ནཱ་ལེནྡྲར་ཏེ་ནེ་ཕེབས་སྐབས་ལྷ་ཁང་ཏེ་ད་རུང་མ་གྲུབ་པ་འདུག་མོལ་ཏེ་འདུག་ཧ་ལ་ལེ། ཁོང་ངིས་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་དགེ་འདུན་པ་ད་འདོན་ཐང་དང་ཏེ་ནེ་ན་བཟའ་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཟིམ་མལ་དང་ཏེ་ནེ་སྨན་ནི་སྦྱིན་བདག་པོ་ཚང་མ་མ་ཤུགས་ཆེན་པོ་མཛད་དེ་འདུག་མོལ་ཏེ་མ་མཛད་པའི་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་ ཡོངས་རྫོགས་ཧ་ལ་ལེ་ལྕགས་རི་མཐོན་པོ་པ་སྐོར་ར་མཛད་མཁན་ནི་སྦྱིན་བདག་པོ་ཁོང་ངི་མཛད་པིན་མོལ་འདུག་བ། དེ་ལྟར་ཏེ་ནེ་ཁ་ཅིག་གི་འདོད་ཚུལ་ལྟར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་དང་ཙན་དན་སྐྱོང་བའི་ཏེ་ནེ་ཆེས་ཐོག་མའི་སྦྱིན་བདག་སྔོན་མ་བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པའི་སྔ་ལ་སྦྱིན་བདག་མཛད་མཁན་དང་ཏེ་ནེ་ཙནྡྲའི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཀྱི་སྦྱིན་བདག་ཏེ་ནེ་ཏེའི་སྟིང་ནེ་གུཔྟའི་དག་ས་ང་ཏང་གུཔྟའི་ རྒྱལ་བརྒྱུད་དི་སྦྱིན་བདག་མཛད་མཁན་འོ་ད་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཧར་ཤ་ཞུ་ནོག་པ་ད་རྒྱ་གར་རི་རྒྱལ་པོ་ཧར་ཤ་དང་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་པཱ་ལ་དང་ཏེའི་སྟིང་ནེ་སེ་ནའི་རྒྱལ་བརྒྱུད་དི་སྦྱིན་བདག་རིམ་བྱོན་ནི་མཛད་དེ་སྟིང་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཁ་ཆེ་ཏེ་ནེ་པ་བཙན་འཛུལ་ཟེར་ནོག་ད་ང་ཏང་གཏོར་བཅོམ་བཏང་ཅེས་པ་ནང་ཁུག་ག་ཏེ་ནེ་དབང་བྱས་ཏེ་ཀ་བཞུགས་ཏེ་ཡོང་མཁན་ ཧ་ལ་ཏེའོ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་མུས་ལིམ་མི་རྒྱལ་པོ་ད་སྟིང་ནེ་ཏེ་ཡོང་ཆོག་ད་ཀ་ཟུག་ག་ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཤིག་ཤིག་བར་དུ་ཏེ་ནེ་ཆོས་རྒྱལ་གུན་ནི་ཀ་ཟུག་ཀ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ནཱ་ལེནྡྲ་ཅིག་ད་རྒྱལ་པོ་ཚང་མ་ལ་རྒྱལ་པོ་ཚང་མའི་ཏེ་ནེ་སྦྱིན་བདག་ཀ་ཟུག་ག་མཛད་པིན་ཏེའི་སྐོར་ལ་ནོག། དཔེར་ན་ད་ཏེ་བ་ང་ཏང་ཏུ་རུ་ཤ་ཀ་ངེ་ཏོ་ཕྱག་དཔེ་གུན་ནི་ཏུ་རུ་ཤ་ཀ་ཟེར་ཏེ་འདུག་པ་ཨིན་ནའང་འི་ཟུག་ག་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་ཞུ་ན་ཏུར་ཀིས་ཟེར་ནོག་པ་ལེ། ཏུར་ཀིས་ཡ་ཏར་ཀིས་ཞུ་ནོག། དང་དེ་རིང་ང་ཏང་ཏར་ཀིས་ནེ་ད་ཏར་ཀིས་ནེ་ཡོང་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཁ་ཆེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་དང་དམག་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲ་ཏེ་ནེ་པད་ཞིག་ཅུག་ག་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་མེད་རྩ་མེད་ཙོགས་བཏང་མཁན་པོ་ད་སྟིང་ནེ་ཡོང་ཅེས་ནོག། འོ་ད་ཏེ་གཞུང་པའི་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ནཱ་ལེནྡྲའི་དགེ་འདུན་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་མཚན་འདོགས་ཚུལ་ཨིན་ནོག་ད་ལེ། མཚན་འདོགས་ཚུལ་ཞུ་ན་ཀ་ཏོ་བླ་མའི་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སློབ་མ་ཏེ་ཚོ་མཚན་བཏགས་ཏེ་བཏགས་ཅེས་པོ་འོ་ད་ནཱ་ལེནྡྲ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་གོ་ཟུག་སོང་ཀག་མོལ་འདུག་ག་ལེ། དཔེར་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་དགེ་འདུན་པ་རྣམས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་མཚན་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་ང་ཏང་དག་ས་བཏགས་ཅེས་ལ་བརྟག་དཔྱད་མང་པོ་ཞིག་མཛད་དེ་འདུག་མོལ་ཏེ་འདུག་ག་མཁས་པ་གུན་ནི། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དཔེར་ན་རང་རེའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བོད་དི་བོད་ནང་ཡ་ཏེ་ནང་རྒྱ་གར་ནང་ཏེ་ནང་ནའང་འོ་ད་བོད་ཨིན་འགྲོ་རྒྱ་གར་ཨིན་འགྲོ་ཏེ་ནེ་བླ་མའི་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་བཏགས་ཏེ་སློབ་མ་བཏགས་ཅེས་པོ་འོ་འི་གདན་ས་འི་ནཱ་ལེནྡྲའི་གདན་ས་ནང་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ་ཡོད་མཁན་པའི་བཞག་སྟེ་ ཏེ་ནེ་ཏེ་བས་ཏེ་ནེ་གནས་ཚུལ་སྣ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཤིག་གི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཤུགས་རྐྱེན་མ་ནེ་ཐེབས་ཏེ་ནོག་མོལ་ཏེ་འདུག། དཔེ་ང་ཏང་དཔེ་མཚོན་ཆུང་ངུན་ཞིག་ང་ཏང་ཞུ་ན་མིང་བཏགས་ཅེས་སི་ཀ་དཔེར་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་ངི་དེ་ནེ་དགེ་འདུན་པའི་ང་ཏང་མཚན་བཏགས་ཅེས་སི་ཧ་ལ་དེ་ནེ་ཚིར་ཙོགས་པོ། དཔེར་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་མ་བྱུང་བའི་སྔོན་ལ་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལྟ་གྲུབ། དེ་ནེ་སློབ་དཔོན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཨིན་ནོག་པ་བདེན་པའི་ལེ། ད་ང་ཏང་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་ད་དང་བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པའི་ཧེ་ས་བ་ཞུ་ན་ཧེ་ལེ། ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་མ་བྱུང་བའི་སྔོན་ལ་དེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ང་ཏང་ཞུ་དགོས་ཡོད་མེད་དེ་ནོག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དེ་ནེ་པ་ད་ལྟ་གྲུབ་པའི་དེ་ནེ་མེས་པོ་ཙོགས་པོ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ། ཨ་ལེ། དེ་ནེ་སློབ་མ་ཨཱརྱ་དེ་བ། ཨ་ལེ། ཁོང་ནེ་དེ་ནེ་མཚན་ཐོགས་སྟངས་ཙོགས་སུ་དེ་ནེ་ང་ཏང་དཔེ་ལྟས་ཏེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཁོང་ནེ་སྲོལ་ལྟ་བུ་ཞིག་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་རང་ཉིད་ཀྱི་སྐུ་དུས་ན་ཡོད་མཁན་པོ་ང་ཏང་བདེན་པ་ཨིན་ཏིག་འདུག་མོལ་ཏེ། ཅི་ཞུ་ན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་པ་ཐུག་སྟེ་ཡོད་ན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་དང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དུས་མ་ཉེ་མོ་ཞིག་ཨིན་ནོག་ལེ། མ་མང་པོ་ཞིག་མ་ནེ་ཅི་ཡ་མ་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་དུས་མ་ཐུང་ཅིག་སྟིང་ནེ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཕེབས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་དེ་བས་དེ་ནེ་གཞི་ས་ཙོགས་པོ་ཧ་ལ་ལེ་ཕྱག་སྲོལ་ཙོགས་པོ་དེ་ནེ་མ་ཉམས་ས་དེ་ནེ་དག་ས་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་ངི་དེ་ནེ་དགེ་འདུན་ནི་མཚན་ཐོགས་སྟངས་ཀ་དེ་ཟུག་ག་ལེབ་སྟེ་ཨིན་ཏེ་འདུག་མོལ་ཏེ་འདུག་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་བཤེས་གཉེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་མཚན་ནི་ཟུར་རིག་ག་ནི་དེ་ནེ་ང་ཏང་སློབ་མའི་མཚན་ནི་གོ་ཡི་ཀ་ང་ཏང་ཡ་དག་ས་བཤེས་གཉེན་ནི་མཚན་ནི་གོ་བོ་དེ་ནེ་སློབ་མའི་མཚན་ནི་ཀ་བཏགས་ཅེས་པོ་དེ་ཟུག་ག་ཨིན་ནོག་མོལ་འདུག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཤེས་ཞུ་ན་ཨཱརྱ་དེ་བ་ཧ་ལ་ལེ། ཨཱརྱ་དེ་བ་རབ་ཏུ་བྱུང་སའི་མཁན་པོའི་མཚན་ལ་ཧེ་མ་དེ་བ་ཞུ་ནོག་པ་ལེ། ཧེ་མ་དེ་བ། ཧེ་མ་དེ་བ་ཞུ་མཁན་པོ་ཨིན་པ་སང་ཁོང་ངི་མཚན་ནི་ཆ་ཤས་ཤིག་ཀ་བ་དེ་བ་ཞུ་མཁན་པོ། ཧ་ལ་དེ་བ་ཞུ་ན་ཟེར་བ་དེ་བ་ཞུ་ནོག་པ་ད་དེ་བ་དེ་བ་ཟེར་ན་ལྷ་ཟེར་ནོག་པ་ལེ། ལྷ་ཟེར་བ་དེ་ཉིད་ཨཱརྱ་དེ་བའི་ཨཱརྱ་དེ་བ་རབ་ཏུ་བྱུང་ཟ་ནེ་ནང་ང་མཛད་མཁན་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་བོ་ང་ཏང་ད་ང་ལ་ང་ཏང་ཅི་ཞུས། དེ་ནེ་ཨཱརྱ་ཁོང་རང་བླ་མའི་མཚན་པོ་ཧ་ལ་ལེ། བླ་མའི་མཚན་པོ་དེ་ནེ་སློབ་མ་ཐོབ་སྟེ་ཨཱརྱ་དེ་བ་དེ་འཕགས་པ་ལྷ་ཞེས་ཏེ་དེ་ཟུག་ག་ང་ཏང་མིང་ཐོབ་སྟེ་ནོག་མོལ་འདུག་ཧ་ལེ། མཚན་ནི་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ག་བཏགས་ཟེར་ན་མཁན་པོའི་མཚན་ལ་ཧེ་མ་དེ་བ་ཞུ་ནོག་པ་ཧེ་མ་དེ་བ། ད་སོང་པ་སང་ཨཱརྱ་དེ་བ་ཞུས་པ་སང་བླ་མའི་དེ་ནེ་དེ་བ་ཞུ་མཁན་པོ་སློབ་མའི་མཚན་ནི་ཀ་ཨཱརྱ་དེ་བ་ཞུས་ཏེ་དེ་ཟུག་ག་ཐོབ་སྟེ་ནོག་མོལ་འདུག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་དུས་སྟིང་ནེ་ཡང་ནཱ་ལེནྡྲའི་དེ་ནེ་སློབ་དཔོན་ཕྱོགས་གླང་དེ་ནེ་ཕྱོགས་གླང་དེ་ནེ་མཁན་པོ་གླང་པོ་ཆེན་ཞུ་ནོག་པ། གླང་པོ་ཆེན་གྱི་མཚན་ཆ་ཤས་པོ་དེ་ནེ་གླང་ཞེས་ཅི་སེ་དོན་དག་པོ་ཕྱོགས་གླང་ཞུས་ཏེ་ནོག་པ་ལེ། ཕྱོགས་གླང་ཕྱོགས་གླང་ལ་ནང་ང་མཛད་ཀྱག་ཞུ་ན་ཕྱོགས་གླང་ཞུས་ཏེ་གླང་པོ་ཕྱོགས་ཞུ་མཁན་པོ་ཕྱོགས་གླང་ང་ནང་ང་མཛད་དོ་ཧ་ལེ། དེ་ནེ་ཟླ་བ་གྲགས་པའི་མཚན་ཧ་ལ་དཔལ་ལྡན་ཟླ་བ་གྲགས་པ་ནོག་པ་ལེ། ང་ཏང་ཙནྡྲ་ཀིརྟི་ཧ་ལ་ཙནྡྲ་ཀིརྟི་མཚན་ཐོགས་སྟངས་པོའང་དེ་ནེ་ང་ཏང་དེ་ནེ་པོ་དེ་ན་དེ་ནེ་ཙནྡྲ་ཀིརྟི། དེ་ནེ་ཟླ་བ་ཤར། ཟླ་བ་ཤར་བའི་མཚན་མོ་ཞིག་ག་ད་ལྟོ་ཡང་ཁོང་རྣམ་ཐར་རེ་ནོ་དེ་ན་ཟླ་བ་ཤར་བའི་མཚན་མོ་ཞིག་ག་དེ་ནེ་ཟླ་བ་ཁོང་དཔལ་ལྡན་ཟླ་བ་གྲགས་པའི་ཡབ་བི་དེ་ནེ་མནའ་མ་ལྟས་ཏེ་དང་ཐོག་ཁོང་ཞིང་ལས་ ཞིང་ལས་དེ་ནེ་མཛད་དེ་གྲུ་ཞིག་བསྒྲུབས། དེ་ཀ་ནེ་དེ་ནེ་ཁོང་དེ་ན་དེ་ནེ་འཁོར་བ་བཟུང་ང་མཛད་དེ་དེ་ནེ་བུ་ཞིག་སྐྱེས་པ་སང་དེའི་མིང་ང་དེ་ནེ་ཟླ་བ་གྲགས་པ་བཏགས་ན་སྙམ་པའི་དེ་ནེ་བསམ་བློ་བཏང་ཚུལ་དེ་བོ་ཧ་ལ་ལེ། ཁོང་དེ་ཟུག་ག་ཟླ་བ་གྲགས་པ་ཟེར་ཏེ་དེ་ཟུག་ག་ད་ཟླ་བ་ཤར་ར་ཅིག་ན་ཟླ་བ་གྲགས་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཟུག་ག་ང་ཏང་ཐོགས་ཏེ་ནོག་མོལ་འདུག་དེ་ན་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་སློབ་དཔོན་གྱི་མཚན་ནི་ཆ་ཤས་དེ་ནེ་སློབ་མར་ང་ཏང་བཏགས་ཅེས་སི་སྲོལ་བོ་དེ་ཟུག་ག་བཏགས་ཏེ་ནོག་དཔེར་ན་ཟླ་གྲགས་ཀྱི་དེ་ནེ་མཁན་པོའི་མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཟེར་ན་ཟླ་བ་མགོན་པོ་ཞུ་བ་ནོག་པ་ལེ། དཔལ་ལྡན་དག་ས་ཟླ་བ་གྲགས་པ་ཙནྡྲ་ཀིརྟི་ཁོང་ནི་མཁན་པོ་ཁོང་ནི་དགེ་རྒན་ནི་མཚན་ལ་དེ་ནེ་ཟླ་བ་མགོན་པོ་ཞུས་ཏེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཟླ་བ་མགོན་པོ་དེ་ནེ་ཙནྡྲ་ནཱཐ་ཧ་ལ་ལེ། མགོན་པོ་ཞུ་ན་ནཱཐ་ཞུ་ནོག་པ། ཙནྡྲ་ནཱཐ་ཨིན་ཚུལ་བོ་དེ་ཟུག་ག་དེ་ནེ་སྟིང་བོ་ནེ་དེ་ནེ་མཁན་པོ་དེ་ནེ་ཟླ་བ་མགོན་པོའི་མཚན་ནི་ཆ་ཤས་ནི་ཟླ་བ་ཞེས་པ་སང་དེ་ཟུག་ག་ཨིན་ནོག་མོལ་འདུག་ཟླ་བ་གྲགས་པ་ཟླ་བ་མགོན་པོའི་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་བཀྲལ་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཟླ་བ་གྲགས་པ་ཞེས་དེ་ཟུག་ག་གནང་སྟེ་ནོག་མོལ་འདུག་དཔེར་ན་ང་ཏང་དེ་ན་ནང་བཞིན་གྱི་རྒྱལ་སྲས་ཞི་བ་ལྷ་ནོག་པ་ལེ། རྒྱལ་སྲས་ཞི་བ་ལྷ། རྒྱལ་སྲས་ཞི་བ་ལྷའི་དེ་ནེ་མཁན་པོ་རྒྱལ་བའི་ལྷ། རྒྱལ་བའི་ལྷ་ཞུ་ནོག་པ། རྒྱལ་བའི་ལྷའི་དེ་ནེ་མཚན་ནི་ཆ་ཤས་དེ་ནེ་ལྷ་ཞེས་མཁན་ཞིག་ཡོད། རྒྱལ་བ་ལྷ་ཞེས་པ་ལྷ་ཟེར་མཁན་པོའི་ཆ་ཤས་པོ་སྟིང་ནེ་ཞི་བ་ལྷ་གནང་སྟེ་ཞི་བ་ལྷ་གནང་པ་སང་དེ་ཀ་ནེ་ཞི་བ་ལྷ་བཏགས། དེ་ནེ་དཔལ་ཆོས་ཀྱི་གྲགས་པ་ཧ་ལ་ལེ། དྷརྨ་ཀིརྟི་ནོག་པ་ལེ། དྷརྨ་ཀིརྟི་དཔལ་ཆོས་ཀྱི་གྲགས་པའི་དེ་ནེ་མཁན་པོ། དེ་ནེ་ཆོས་སྐྱོང་ཞེས་པའི་མཚན་ཆ་ཤས་སི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཀྱི་གྲགས་པ་ཟེར་ཏེ་ཆོས་ཟེར་ཁན་པོའི་ཀ་ནེ་ཆོས་ཀྱི་གྲགས་པ་ཞུ་ཁན་པོ་ནང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཆོས་གྲགས་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཏགས་ཛད་དེ་ནོག་ཟེར་ནོག། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་སློབ་དཔོན་ང་ཏང་ཞུ་ན་ཀ་མ་ལ་ཤཱི་ལ་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་མ་ལ་ཤཱི་ལའི་ཏེ་ནེ་མཁན་པོ་སུ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་མ་ལ་རཀྵི་ཏ་ཞུ་ནོག་པ་ལེ། རཀྵི་ཏ་ཁོང་ངི་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་ཟུར་རི་ཀ་ནེ་ཕིང་ཡ་ཛད་དེ་ཀ་མལ་ཞུ་ཁན་པོའི་ཀ་ནེ་ཀ་མལ་ཧ་ལ་ཀ་མེན་ཏོག་ནོག་པ་ལེ། ཀ་མལ་ཞེས་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་བློན་པོ་ཀ་མལ་ད་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་སློབ་དཔོན་ནི་མཚན་པོ་ཀ་མ་ཏེ་ནེ་ཁོང་རང་ཏེ་ནེ་སློབ་མ་ཀ་མ་ལ་ཤཱི་ལ་གནང་པ་སང་འོ་ཏེ་ཟུག་སེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་སློབ་དཔོན་ནམ་མཁའ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཏེ་ནེ་ནོ་སློབ་དཔོན་ཏེ་ནེ་ནམ་མཁའ་ཧ་ལ་ལེ། ནམ་མཁའ་སློབ་དཔོན་ནམ་ཏེ་ནེ་མཁན་པོའི་དཔེར་ན་ཁོང་རང་སློབ་དཔོན་ཊི་ཅར་རི་ཡ་ཁོང་རང་གུ་རུ་ཇི་ཏེ་ནེ་མཁན་པོའི་མཚན་ནི་ཆ་ཤས་པོ་ཏེ་ནེ་སློབ་མ་ཏེ་ཟུག་ག་ནང་ཧྲོལ་པོ་ཨི་གདན་ས་ཆེན་པོ་འོ་ན་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་གདན་ས་ཡང་ནེ་ཟུག་ག་བིང་སྟེ་ནོག་མོལ་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་དུས་སྟིང་ནེ་ཡང་བོད་དུ་དག་ས་དར་ཛད་དེ་དཔེར་ན་བོད་དེ་ཡང་ནེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་གུན་ནི་དག་ས་ང་ཏང་མཚན་སལ་ཅེས་མཁན་པོའི་མཚན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སློབ་མ་གུན་ལ་ནང་ཧྲོལ་པོ་ཏེ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་འཕེལ་རྒྱས་མ་ཆེན་པོ་ཞིག་བྱུང་སྟེ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་བོ་ང་ཏང་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཞིག་ཡོད་དོ་ནོག། ཏེ་ནང་ནང་བཞིན་དག་ས་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་པ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་དབང་སྐུ་ཕྲེང་14་པ་ཆེན་པོ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ངག་དབང་བློ་བཟང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་དཔལ་བཟང་པོ་མཆོག་ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་མཚན་ཞུས་ན་ཏེ་ནེ་བསྟན་འཛིན་རྐྱང་སལ་ལ་མི་རུང་བ་ཏེ་ནེ་བླ་མའི་མཚན་པོ་ ཏེ་ནེ་སློབ་མ་ཚང་མ་ལ་སལ་ལ་མཛད་ཅེས་པོ་ད་ཏེ་ཟུག་ག་བྱུང་སྟེ་ནོག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་དག་ས་དཔལ་འབྲི་གུང་གི་ཏེ་ནེ་བསྟན་པའི་བདག་པོ་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་དཀོན་མཆོག་བསྟན་འཛིན་ཀུན་བཟང་འཕྲིན་ལས་ལྷུན་གྲུབ་པའི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་དགེ་སློང་གུན་ལ་ཏེ་ནེ་དཀོན་མཆོག་སལ་ལ་མཛད་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་འཕྲིན་ལས་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་སློབ་མ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ འཕྲིན་ལས་རྐྱང་སལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཧ་ལ་ལེ། དཀོན་མཆོག་ལྷུན་གྲུབ་འཕྲིན་ཁོང་ངི་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་གྲགས་མཛད་ཅེས་དང་། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ས་སྐྱ་བཀའ་རྙིང་རིས་སུ་མ་ཆད་པའི་བླ་མ་རྣམ་པའི་ཏེ་ནེ་རང་རང་ངི་ཀརྨ་ཨིན་ན་ཀརྨ་སལ་ལ་མཛད་ཅེས་དང་། ཏེ་ནེ་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངག་དབང་སལ་ལ་མཛད་ཅེས་དང་། ཏེ་ཟུག་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་བླ་མའི་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་གྲགས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ག་སལ་ཅེས་པོ་ཏེ་ནེ་ཅི་ཀྱག་ཞུ་ན་འོ་ད་ཏེ་ནེ་དག་ས་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཁན་པོ་གུན་ནི་རང་སློབ་མ་གུན་ལ་སལ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་འོ་ཟུག་ག་མཚན་ནི་ཀ་ནེ་བྱུང་སྟེ་དག་ས་བར་དུ་ཏེ་ཟུག་ག་མ་ཉམས་ས་ཨིན་མོལ་ཁན་པོ་ད་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ གསུང་ང་མཛད་དུག་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཨིན་ནའང་ཏེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ད་ལྟ་ངས་དེ་རིང་ཡང་ད་ཞག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་གི་གེབ་ལུས་སོང་པ་ཧ་ལ་ལེ། བར་ལུས་པ་ཏེ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ཡང་དུས་ཚོད་ཅིག་ཐོབ་ན་ཕི་ཏོག་ཏེ་ནེ་ངས་ཏེ་ནེ་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཏེ་ནེ་མཁས་གྲུབ་ད་མཁས་པ་ཏེ་ནེ་པཎ་གྲུབ་གྲགས་ཅན་གུན་ནི་མཚན་གུན་ནི་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ ཞུ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།